Adiu a totes e benvenguts per aqueste novèl numèro de Cara e Cara, a on anam parlar un pauc de cultura occitana. La cultura occitana que s'exprimís fòrça pel biais de la musica, entre autras causas, mas calriá pas doblidar tanpauc lo ròtle essencial del teatre d'òc, vector important de la paraula occitana, coma lo jornalisme, per exemple. Doncas, nos anam interrogar sus la plaça que capita de se far, e amé nosautres per ne parlar una artista polivalenta de Sèta que sap cantar, jogar la comèdia, metre en scèna, bon, Isabelle François, adissiatz. Adiu. Adiu. Bonjorn. Pas de flatariá inutila, non, es la vertat. Flatariá, non, non, voilà, es la vertat. Es lo vòstre CV, es marcat dessús. Segur, mas es fòrça trabalh depuèi tant de temps dins lo mitan teatral occitan, donc es normal que ma vida es plena de causas e es pas finida, es pas acabada. Non, la desiram longa. Voilà. Ò, mercé. Bon, anam atacar un pauc dins lo viu del subjècte, amé lo teatre occitan. Una primièra question franca, es qu'es un parent paure de la cultura nòstra, segon vos? Lo teatre en general o lo teatre occitan? Lo teatre occitan. Lo teatre occitan es pas un parent paure, benlèu qu'es un parent que se vist pas de tròp. Mas dirai que lo parent paure es la creacion regionala, que siague en francés o en occitan, o i a una granda diferéncia entre la granda tropa de teatre que se jògan dins los teatres, dins la dralha de las causas que son pagadas per lo governament e las pichòtas causas que se fan. Donc, i a la creacion regionala e aprèp, de segur, lo parent paure es lo teatre que se ditz occitan, mas per ieu sabi pas encara çò qu'es lo teatre occitan. Ben, es a dire que i a lo teatre convencionat, subvencionat e çò d'autre, i a lo teatre independent e i a lo teatre en lenga regionala aquí, e qu'es forçadament independent, pr'amor i a tota una dificultat al nivèl de la reconeissença, non? Es pas un pauc aquò la problematica? Mas es pas la reconeissença, es a dire qu'avèm pas de star. Se i aviá una star occitana, tot lo monde se dirián dins las salas, es lo meteis problèma amb la creacion regionala. Mas lo teatre occitan a un public qu'es vertadièrament content de veire e d'ausir la lenga, per de que la lenga es pas tròp presenta dins la societat contemporanèa. Donc, lo gent, cada còp lo vesi quand jòga en occitan, lo gent son contents de descubrir o redescubrir los autors e lo biais tanben de jogar, per de que ieu cresi que i a un teatre occitan qu'es ligat a l'actor occitan. Es a dire que l'actor occitan deve conéisser la lenga, conéisser sa cultura, las danças, las cançons, lo masque, i a una tradicion de masque. Es un pauc coma la commedia dell'arte, mas es dins nòstra region. E l'actor occitan es un actor qu'es plen de totas aquelas causas. E donc, forçament, es un plaser de lo veire. Mès parlatz de la commedia dell'arte, mas es que i a una vertadièra diversitat dins las òbras prepausadas, o alara i a una predominança justament de la comèdia que belèu escantís o amaga donc un pauc los autres genres, drama, drama psicologic o que sabi encara, non? Non, i a de tot dins la cultura occitana, per de que lo fach que la lenga èra completament interdita de s'exprimir, los autors an escrich fòrça, fòrça, fòrça. E de segur que los gents preferon rire que de plorar. Mas la Medelha de Max Roqueta, per exemple, es una causa talament bèla, mas sa lenga es talament poetica que los gents an pas, belèu, lo sens que los parlon, per de que es una lenga qu'es talament rica, mas es una lenga que quand la jògui, perque ai la chança de jogar Max Roqueta, e es un òme qu'escriu amb la sonoritat de la lenga. Quand i a una causa qu'es pregona, i a de P, de T, de R, per que la lenga sona. E quand i a una causa doça, i a de L, le M, le N, per rendre las causas mai doças. Mas non, pensi que i a du trabalh per tot lo monde, mas sèm dins un temps de crisi, la gent a envièja de rigolar, de risolejar. Que vòl dire que la comèdia es mai rentabla? Mas de segur, gaita, en aqueste moment, mème en francés, i a lo cafè-teatre, i a una fòrça dins lo cafè-teatre, per de que lo gent vòlon dintrar, pagar e rire. Per de que lo gent riron pas pus. E es vertat que i a tanben dins la cultura occitana lo costat risolièr, per de que quand i a un film tanben, lo gent qu'an l'accent, a ben aquò es risolièr, la galejada. Mas non, i a de causas pregondas. E tota l'escritura dels trobadors, per prene lo trobador, son de causas que son bèlas, que pas forçament risolièras, mas que son de l'identitat e que s'adreçan al fons de las causas pregondas de l'individú. Bon. Parlant de diversitat de l'òbra, parlem de la diversitat de l'ofèrta, valent a dire la diversitat de las companhiás de teatre qu'existisson. Bon, evidentament, tot lo monde coneis la companhiá La Rampa, Teatre Interregional Occitan, TIO, donc ex Teatre de la Carrièra, si me rapèli plan, dins las annadas 70. Es pas ex Teatre de la Carrièra, es un ligam, per de que i aviá lo Teatre de la Carrièra e lo Teatre de la Rampa dins las annadas 70. D'acòrd. E quand la Carrièra a disparegut, per de questions administrativas o tot çò que volètz, la Rampa a fait una alchimia entre las causas que demoravan del Teatre de la Carrièra per faire lo TIO, Teatre Interregional Occitan, que deuriá èstre aquò. Es una fusion-aquisicion? Es una fusion-aquisicion. Bon, i a d'autras companhiás qu'existisson, donc, dins lo relarg aquí? De segur, de segur, i a Art a Montpelhièr, que coneissi ieu, i a Gargamel, amé Annette Clément, que fa un polit trabalh d'escrivana e de metre en scèna sus de subjèctes pregonds, interessants. E après, ieu trabalhi amb una juna companhiá, qu'es lo TDO, Théâtre des Origines, e fasèm un trabalh de ligam amb la populacion, es a dire que fasèm los temporadas, que son des espectacles que son ligats a las fèstas de la Sent Jan, a la fèsta Martròr per los mòrts, e l'Assemblesa. E fasèm, l'am fach i a fòrça temps a Pesenàs, durant un desenat d'annadas, e après, amé de problèmas politics, qu'avèm un pauc fach de s'espectacle que a pas agradat a la politica, avèm estat dins l'obligacion de fugir Pesenàs, mas de còps son en trin de faire los espectacles dins d'autres vilatges. E aquò fonciona, per de que i a una causa que s'es mesa en plaça, de talhièrs que se fan amb la populacion per formar de bandas, de chormas, de còlas, que son dins l'espectacle après vivent lo jorn dich. E donc, aquò, i a un vertadièr ligam dintre la populacion, la cultura, lo gent que venon, que aprenon una causa e fan passat lo biais de faire carnaval, de faire la Sent Jan, d'explicar un pauc l'istòria, la cultura. Aquí, donc, d'educacion populara tanben, aquò es un dels ròtles del teatre, enfin. Normalament, ò. E après, tanben amé La Rampa, aviam fach un espectacle sul, Espanhòl d'aquí, qu'èra una pèça mesa en scèna escricha per Michel Corde e que parlava de l'integracion de los, de los emigrants espanhòls. Dels emigrants espanhòls. E aquela pèça a agut un succès fenomenal per de que parlava de l'integracion, de l'integracion dels espanhòls, mas tanben de l'integracion de los gents que venon del país d'Arabia. Donc, èra la meteissa causa. E lo gent se retrobava, me conta mon istòria, disès. E aquò lo fasiá plaser, o coma quand ai fach avec Jean Touffoux l'istòria del mineur. Los gents èran contents que lor istòria es dins una scèna de teatre. Es per aquò que ieu m'agrada fòrça la creacion. Pòdi dire que dins 20 ans o 30 ans de teatre ara, ai fach fòrça trabalh de creacion, de dire d'autors contemporanèus sur de subjèctes de nòstra societat. D'acòrdi. Dins la setmana, la companhiá La Rampa TIO, amb la qual, donc, avètz collaborat mai d'un còp, especialament per la mesa en scèna de Mistral tot o rien, que tornava un pauquetòt sus la vida de Frederic Mistral, èra del temps del centenari, donc, de son Prèmi Nobel, on se souvèn. La Rampa TIO a indicat que soscava un pauquetòt a son avenir e qu'aviá besonh d'un estatut novèl, mai perenne, amé mai de reconeissença a la clau, valent a dire d'èstre reconegut coma una scèna, una scèna nacionala o convencionada classica. Bon. De qu'es un pauquetòt lo vòstre sentiment respècte a la reconeissença, anam dire, oficiala, administrativa del teatre en occitan? Seriá una bona causa. Per de que se i aviá vertadièrament una causa ont los joves que an la lenga e que aiman lo teatre e qu'an enveja de defendre de causas, se i aviá una identitat que se sonariá, sabi pas de qué, mas ont i a la possibilitat de prendre de cors de lenga, de cultura, de dança, de cant, e que seriá coma un conservatòri, ieu, es un sòmi qu'ai, un conservatòri per dralhar los gents qu'an enveja de creacion, per de que los autors tanben de teatre. Los autors, ieu lo coneissi pas tots, son dins l'obligacion d'escriure de causas, mas belèu que i a de gents qu'an enveja d'escriure de causas, e lo coneisson pas. Es coma, aquí sèm al CIRDÒC, es una librariá extraordinària, e si ai besonh d'una causa, sabi qu'es aquí que cal venir, per de que aquí i a tot. O, se i a pas tot, van le cercar. E seriá ben qu'avèm un util coma aquò per faire de teatre. Un conservatòri occitan de teatre? Un conservatòri occitan, una scèna nacionala, sabi pas de qué, mas una causa que los gents se disen, aquò existís, es coma la television. Se i a una television occitana, los gents van se dire, ah, ben, i a una causa qu'existe. Per de que nòstra societat pòt pas vivre sin las causas novèlas, sin la internet, sin lo wifi, sin lo YouTube, tot aquò, podèm faire de causas. Es lo temps de lo faire. Avèm lo mejan ara. Es mai aisit ara de far las causas. Bon, se parlam d'un sentiment necessari de reconeissença, es que vos avètz ja agut l'impression, alara, lo sentiment d'una cèrta ostracizacion del teatre d'òc, dins le, enfin, vos personalament coma comediana, valent a dire d'èstre mesa de costat, atal, pr'amor jogatz en occitan? Ah, ben segur. Ieu, ò. Per de que ieu ai començat i a fòrça temps amé lo teatre d'òc, justament, amé André Benedetto, amé lo teatre de la Carrièra, e aprèp a fach tanben lo conservatòri, lo conservatòri a Sèt e lo conservatòri a Montpelhièr, ont me caldriá pas parlar amé l'accent, per de que aquò èra pas ben, donc bambin, coquin, pampin, la porte, la rose. Bon, mas es pas grèu, nau, nau, ouais, nau. Ara. Nau, ara. Ara, me dise qu'es pas important poder parlar francés en occitan, amé la lenga, amé l'accent, aquò me derenga pas, ara. Mas es vertat que lo gent, aprèp que te vedon jogar dins lo teatre occitan, pensa pas a tu per faire de causas en francés. Donc, me ieu, coma fa talament de causas, lo gents sabon pas pus onte me metre, donc soi liure d'anar onte vòli. E i a de gents que son urós de trabalhar amé ieu, donc, pour le moment, a pas de problèma. Mas es que i a un deficit d'imatge, justament, del costat del teatre en occitan, perque disètz que lo fait de far de teatre en occitan vos a barrat d'unas pòrtas a una epòca. Aquò depend lo teatre, aquò depend lo teatre, aquò depend del projècte. I a de projèctes qu'èron ben e de projèctes qu'èron pas ben. E sabes que dins aquel mitan, dins aquel mitan, quand fas una causa pas bona, aquò fa mai qu'una causa excepcionala. Donc, vertadièrament, vaquí. Es per aquò que soi partit de la Rampa, perdequé èra pas pus en adequacion avec la dralha artistica. Donc, voliá me demarcar de la pensada de la Rampa, perdequé per ieu es un pauc... De la vòstra dralha artistica? Ah, es un pauc vielhòta. Cossí la definiriás, la vòstra de dralha artistica? Es dubèrta, es dubèrta sur l'avenir e sur la modernitat. Ieu vòli me servir de tot çò que pòt per èstre dins mon temps. D'acòrdi. Mas es una causa que ieu ai dempuèi fòrça temps. Aquí. Donc vos sètz totjorn passejat un pauc entre produccions occitanofònas e produccions francofònas. Ah. Es essencial per vos, es quicòm de fondamental. Es essencial per ma libertat, òc, mas aprèp fai de causas totalament diferentas, amé Manu Théron fasèm un còr de 23 femnas que canton la lenga. Madalena. Òc, la Madalena. Aprèp, la soi en cineconcèrt amé un film de las annadas 20, de Louis Feuillade, ont los subtítols son en francés e ieu fai una revirada en occitan, coma aquò. E meti de frasas, un pauc de tot, que son pas sus l'imatge, mas que venon coma aquò. E la pus bèla recompensa es que los gents venon pas veire un espectacle en occitan, mas ausissen la lenga, e aprèp me dison: « Oh, mais je veux apprendre cette langue, elle a l'air tellement jolie. » Aquí es una bona causa. Pensi qu'es par la dralha, coma, vous savez, al bilhard, fa passer par les bandes. Bon. Puèi que parlam de l'avenir, justament, parlem un pauc dels comedians del futur. Bon, de veire se i a una novèla generacion d'autors, una novèla generacion de comedians. Bon, a l'ora d'ara trabalhatz amb la companhia, ne parlàvem, del Teatre de las Originas, basada a Capestanh, se m'engani. Pas luènh, mas sèm a Mudason, donc. Mudason, d'acòrdi. Ah, pròche de Pesenàs, a l'endrech. Pròche de Pesenàs, d'acòrdi. Bon, Niserau, voilà, va. Trabalhatz donc amb la companhia sus un espectacle que se ditz Cap a l'Aucèl, bon, que mescla occitan, polonés, francés, etcetèra. I a una generacion novèla de comedians que s'impausa. Enfin, preni aquel exemple del Teatre de las Originas, pr'amor la mejana d'atge dins aquesta companhia es, grosso modo, 25, 35 ans. Donc, voilà, sentisses qu'i a una novèla generacion d'autors, de comedians qu'arriba? Pas. Es lo problèma que te disiá en primièr, es que lo coneissi pas. Coneissi los gents que son a l'entorn de ieu e fai de causas un pauc de pertot per conéisser las gents, mas pensi que i a de gents que coneissi pas. E pensi que per èstre un actor occitan cal èstre en primièr un actor. Aprèp la lenga pòt s'aprendre. Ieu, es pas ma lenga mairala, l'ai apresa en jogant de causas. Donc es pas dificil d'aprendre la lenga, es una color de mai, es una musica de mai. Donc cal prendre des actors e les sensibilizar a la lenga occitana. Aprèp, sabe que i a la TV 10 que fan de causas, que fan de films, que fan tot aquò, e i a de comedians qui son mai joves, aquí dedins, mais son pas tròp joves, eh. Cal los cercar, cal los cercar, mai coneissi pas tots, e encoratgi los gents a se manifestar. D'acòrdi. Donc i a una novèla generacion que se fa pas encara, que s'es pas encara mostrada, pensas? La coneissi pas. Es segur qu'existi. Pòdi pas tot conéisser, serà un diu vivent, non, coneissi pas tots. Malgrat lo vòstre carnet, casernet d'adreça, aquí, dempuèi tot aquel temps, coneisses pas tot aquel monde, enfin. Non, coneissi mai de joves que fan de causas dins la musica, dins lo balèti, que fan de causas novèlas, mas dins lo teatre coneissi pas. E los joves son dintrats de còps a la Rampa e son partits perdequé i aviá pas justament l'energia qu'eles cercavan. Donc es per aquò, dins lo TDO, avèm l'energia, avèm la fòrça. Donc contunham de far de causas, mas ieu soi dins una politica de donar, de transmetre. Donc espèri, espèri, mas fasèm de causas, mas lo coneissi pas, soi desolat per tu. En tot cas, mercé plan, Isabelle François. Oh, es acabat, ja. Èra ja acabat. Mas es pas possible. Una conversacion amabla, bon, aquò dura, aquò dura, mas pas lo temps passar. Mercé plan, donc, d'aver respondut a las nòstras questions. Èra, donc, una novèla edicion de Cara e Cara consacrada a un art que merita de se desvolopar encara e totjorn, lo teatre d'òc. Mercé plan a totes.